Pemaegu, pemaegu, pemaegu. Ticuna, Mini DJ e JR Produções de Campo Alegre. Ya namatanü Grupo Atrucado, senhor. Kena taãẽ, kena nama, irmão, kena nota, Celso. Rü ira nuã wüxi video ta, rü ñaã kena video clip ka nuã. Ena moxẽ ga chicana, né? Obrigado, senhor. Tchau. Marü ga chamagü rü moxẽüchixü̃ ga ñuxre ga rü daxũna ga rü moxẽ ga taãẽ, wüxi video ta rü ñaã ga chi música ga Tupanaarü rü rachi ta na se i ñaã Tupanaarü me rü ñaã yera wa ta ngẽxgü ga chamagü rü toma ta pexü̃ ta rü ngẽxgü ñaã ga se ga yera rü ta rü ngẽxgü na wüxi chi me rü moxẽüchi pexna ga marü. Chao.